Мендвт, күндтә телехәләгчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Җадана Амулң. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач ВКС-ин янзар давулсн газификацин төрмүдт нерәдсн федеральн штабин сүүрт доклад кев. Сүүриг вице-премьер Александр Новак давулв. Әрәсән президент Владимир Путина даалһврар таңһчд Бату Хасиковин һардврт газификац күцц келһнә региона штаб көдлҗәнә. Мөңгн угаһар газ хувадг сетяс герин меҗә күртл газ орулҗ болх гисн зәңг тархалһна көдлмш цааранднь давулгдҗана. Давсн җилин мөрн сарас авн бидн 836 эрлһс орулҗ авувидн. Эн халхар көдлмш цааранднь давулгдҗана. Газ орулҗ авсн улсас ирсн сән зәңгсиг салу темдглх кергтә гиҗ таңһчин һардач темдглв. Региона штаб нег саамд социальн халхар йилһгддг дөң керглҗәх әмтнә мөңгнә кемҗә батлв. Һаруг олн үртә өрк-бүлмүд, эрмдгтә улс, эрмдгтә бичкдүдтә өрк-бүлмүд, дәәнә цагт төрсн бичкдүд, Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмуд болн политическ хар гөрлә харһсн улс авч чадҗана. Дәкәд болхла эн тоод цергә үүлдврт орлцсн, тер дунд Украинд давулҗах шишлң операцд орлцҗах әмтн болн эднә өрк-бүл тоолх седвәр Бату Хасиков орулв. Элстд амрлһна өдрмүдт җилин һол гастрономическ үүлдвр давхмн. Эннь хальмг хотын «Махан-фест» фестиваль болҗана. «Иньгллт» паркд көдлх олн локац дунд «Махан» нерәдлһтә площадк көдлхмн. Бәәрн ресторанмуд өвәрц хальмг хот-хол, тер дунд күр, элкнд орасн семҗ, боорцг, бөрг болн нань чигн кесг тоот авч ирхмн. Цуг ирсн гиичнрин төлә ресторатормуд хот-хоолын үниг баһрулхмн. Ирсн цуг гиичнр бәәрн хот-хоолыг амсҗ үнлтхә гиһәд, региона «Мини бизнес» цутхлң арһлачнрт эдл-уушин һаруһин хүвинь даахмн гиҗ экономикин делгрлтин министерствин барин церглт зарлҗана. Энд кесн күрин презентац хойрдгч өдр үч болхмн. Үннь хойр дам баһрулгдхмн. Цуг улс боорцг кех болн дөрвн зүсн хальмг цә чанх арһ авхмн. Дәкәд болхла эн площадкд Хальмг Таңһчин ачта артистк Геляна Бембееван концерт болхмн. Селәнә эдл-аху орн-нутгиг хот-хоолар теткҗ, экономикд ик чинртә орм эзлнә. Мана таңһчд эн отрасль региона делгрлт бүрдәнә. Эндр экономикин халхар тогтсн бәәдлд мана предприятьмудын эдл-уш икәр керглгдҗәнә. Эн учрар хулд кех һазрин то өсчәнә. Энүнә тускар мана дарани зәңгд. Эн предприять Хальмгт 20 һар җил көдлҗәнә. Энд өдгә цагт цевр хальмг мах хулдсн деерән махиг эд-бод кеҗ чанхд белн хот кенә. Замч энд 9 һар җил көдлҗәнә. Хот-хоолд зуг хальмг махн олзлгдна. Эн саамд 80 кил киитрүлсн мах, 70 кил семҗтә элкн, дәкәд дотр болн өвчәс эвксн махн кегднә. Бөргин цех 5 җил хооран секгдсмн. Бөрг кедг нег күн көдлмшин цагин саамд 25 шаху кил бөрг кенә. Энд мант, бууз, чи, боднцг, ээсхтә вареники бас кегднә. 20 җилин эргцд предприять олн зүсн эдл-уш кедг болв. Энд 100 һар күн көдлҗәнә. Ода экономикин халхар тогтсн бәәдл мана үүлдврт харш болсн уга гиҗ технолог Байрта Батыровна келнә. Өдгә цагт шин оборудовань хулдҗ авгдҗ, һарһҗах эдл-уш икдв. Цуг олзлгдҗах техник мана орн-нутгин, олзлҗах эдлврин кемд ясвр кех учр бас харһсн уга гиҗ технолог темдглв. Предприятин көдлмш пандемин болн өдгә цагт экономикд тогтсн бәәдлд эс зогссн деерән ясрв гиҗ келҗ болҗана. Цуг көдлҗәх улс көдлмшин таалыг таасҗ, эврә кеҗәх эдл-ушан өөдән чинртә гиҗ тоолна. Компань бәәрн общепитла, таңһчин социальн учрежденьсла болн орн-нутгин хаҗуд бәәх регионмудла залһлда бәрҗ, һарһҗах эдл-ушан йовулна. Тихона Чингис, Увшан Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Талдан төрмүдин тускар. «Буйслһн болн босхлт» мемориальн комплексин өөр 30 акч модн суулһгдв. Цуг Әрәсән «Санлын сад» акц нарт-делкән кесг миңһн улс негдүлв. Цуг әмтнә күцл Алдр Төрскән харсгч дәәнд әмнәсн хаһцсн улсин санл хадһллһн болн йиртмҗ харллһн болҗана. Эн җил эн темдгтә керг-үүлдврт цуг Әрәсән оютнрин «Твой ход» болн сурһульчнрин «Ик завср» марһасин диилгәчнр орлцв. Хальмгур «Больше, чем путешествие» баһчудын туризм делгрүллһнә зураһар кесг көвүд болн күүкд ирв. Эдн цуһар олна һазр кеерүлҗ, урһмл мод суулһлһна үүлдврт цаһан седкләсн орлцв. Мөрн сарин 23-ла Яшалта поселкт Жемчуевин нертә таңһчин больницин эмчнр мөңгн угаһар әмт хәләхмн. Эрдмчнр судцна, көлин болн нөөрин бөдүн судц шинҗлхмн. Судцна гемтә улс, көл өвддг, шикрин, коронавирус болн зүркнд цусн буусн әмтнд иртн гисн үрвр кегдҗәнә. Эн таңһчин больницин ах эмч Александр Калаевин даалһврар һурвдад кегдҗәх керг болҗана. Энүнә һол күцлнь эмчин дөңгиг селәнә әмтнд күрглһн. Эмчнр Яшалтан района цутхлң больницд өрүн 9 часас авн 15 час күртл көдлхмн. Яшалтад эн өдрмүдт ультра әәһин шинҗлт кедг эмч Александра Бокушева, судцна хирург Дмитрий Борисов көдлхмн. Ирх улс паспорт, полис, СНИЛС авч ирх зөвтә. Эртәс бийән бичүлх керг уга. Ирсн улс черүдәр орхмн. Мөрн сарин 12-ла түрүн болҗ күн сансрур ниссн авиацин болн космонавтикин өдр темдглгдҗәнә. Эн өдр номин болн космическ отрасльд көдлҗәх улсин байр болв. Элстин 10-гч тойгта школын сурһульчнр ОНФ-ин баһчуд нерәдлһтә флешмоб давулв. Сурһульчнр «Космос мана» гиҗ зогсв. Энүгәрн бидн төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.